Aviero ang dvcì shvngkà tachì nøng we vpø̄ vpvme nvmchvngrì shvngbe kaq svng pà mvrá. Dini taq nø angde gúng angde yv́ng mvtv̀m we nøt mègv́lshì ni wa we kà go taq kèní dvtit tvle mvyǿnge. Mvshv́l tiq lùng taq vsvng tiq gø zaqlè di ráì we tvrà rvmø mvgwi tiq go tvrà rvmngø vdǿnshaq rip dá we svng yv̀ng bǿà. We mvgwi go nø shǿngtø̄m tiq lùng taq cø̀mrì mvní cèí vdǿnshaq í we svng yv̀ngò rvt ang dvdáshìe wae. Angí dvdvmò we nø mvgwi go nø yadv́ng tete nø nònggùn kùngà rì vl we pàwálv́m rvtshì nø mvvt ma. Ya cø̀mrì mvní cè nø shv̀mhǿng gø mø̀í we wa nø dvdvmòe wae. Wedø í rvt nø mvgwi roqshú pè yv́ng svng di nø angí røtnòe. Vnvm pèá, mvgwi wa we nø nònggùn vtvng kèní zaq we niqna tiqpv̀n í we pàwálv́m cø̀mrì mvní cèí nadǿnò we ínìgø ang pàwá mvvt pàwá mvkv́mshì we í ma. Shv̀mhǿng gø mø̀í we vtvngshaq dara lé wa nø røtnòe. Mvgwi yoqshú pèí ang svng vrá vtvngò we taq mvgwi ya go nø cv̀m kèní té ráì we íe. Ang cv̀m lvpat taq cø̀mrì yalùng í ni vdǿnò we íe. Cø̀mrì yalùng svng angí rvt mvdv́ng yv̀ngò. Wedvgvp ang nònggùn gø shì mvzaq rvt íe. Akvt ang té ráì nø nònggùn zaqra we ínìgø cø̀mrì yalùng í wa vdǿnòe. Pàwá wani mvgwi ya go ang nøt taq cø̀mrì yalùng svng kadvgvp gø rvt mvdv́ngò wa lv́nshì we íe wa nø vtvngòe. Wedø í rvt alùng mvshǿl lùng døni vsvng lvpat taq gø cv̀mré dvgvp angdeí wá mvlúnngò we dvngrì taq kadvgvp gø wá mvlúnngò wa nø dvdvmshì weí nøt dvcv́mshì sháìe. Vsvng tiq gǿò lvpat wa we nø mvjv̀n shv̀ng we nvng vbúnge. Tiqkvtkvt vloq sháìe. Weyv́ng kèní vrá búnglv́m dvkv́ngshì rà we íe. Nà tiq gúng búng nø èrip lúnò we høqshaq nà nø cǿm vsvng tiq gǿ nø mèí. Ínìgø nà vloq bø we yv́ng kèní mèbúng dv́ngte høqshaq nø nà nø cǿm we vsvng tiq gǿ ni í longe wa nø shá lúnshìe. Shv̀ngkà tachì nøng we shvngbe kaq svng oqà.